Ok, bèl bonjou manmay, sé Miguel, Koudmen Wouj Vè Nwè. Alò, jòdi-a, man ka fè an ti vidéo, ti bren spésial. Bon, dabitid, mwen plito an moun ki diskré, mé la, man ka fè an ti vidéo pou di zòt déja, pou koumansé, an bèl mèsi, paske zòt ba nou bon fòs asou dènié vidéo-a, nou té fè an mawòd, é sé vré ke zòt konstaté ke bagay-la rèd ba tout moun, ba sé moun-lan ki an lari-a, mé osi ba sé konbatan Koudmen Wouj Vè Nwè, piske jis ni an moman, ni an moun an lari-a ki di nou konsa, ben, manman, bagay-la rèd, piske an fèt, i té ni andan an lanmen, i té ni an mèrgèz, épi andan lòt lanmen, sé té an kawo friyapen. Donk, bagay-la rèd, bandé ba tout moun, é ba nou osi. Alò, jòdi-a, man ka fè an ti vidéo pou di zòt ke nou ka òganizé bagay-la an manniè diféran. Donk, sa nou lé, an fèt, sé fè an manniè pou lapopilasion enpliké kò'y osi adan sé mobilizasion-tala, adan sé évènman-tala, donk mawòd Koudmen Wouj Vè Nwè, donk KWVN. É donk nou ka mandé zòt patisipé. Mé atansion, nou pa fè sa nenpòt ki manniè, nou sé an òganizasion ki òganizé, ki striktiré, nou bien enmen fè sé bagay-la kon sa mérité fèt. Donk, ki manniè sa kay fonksioné ? Sétadi ke lé moun-lan, si zòt lé patisipé adan mawòd-la, vréyé niméwo téléfòn zòt ba nou, nou ka mété anlè an group spésial, an group WhatsApp spésial. É chak lè nou kay fè an mawòd, nou kay ba zòt meni-a. Épi sa ki pé pòté, sa ki lé mennen, ében, kan i di, vwala, ében, mwen, sé sa mwen ka mennen. An ègzanp, an jénéral, nou ka pati asou 40 répa. Donk, épi nou ka di, bon, mwen ka pran an ègzanp kon sa. Pat épi poul. Donk, pa ègzanp, pou pat, nou sav ke pou 40 moun, sé senk patjé pat 1 kilo. Donk, si an moun pé pòté senk patjé, i bèl. Si ou pé pòté an patjé, dé patjé, i bèl osi. Si ou pé pran senk kuis poul, ében, i bèl. Mé a la fen di fen, fòk nou ni le kont pou fè mawòd-la. Ok ? Donk, vwala. Donk, sa, sé sa potalan, donk, vwala. É sé an sèl jou, é fòk nou ni tout sé bagay-la 2 jou avan mawòd-la. Nou ka fè sé mawòd-la le vandrèdi. 2 jou avan mawòd-la, fòk nou ni sé bagay-la, an fèt, pou nou pé sa ni tan préparé sé bagay-la avan distribié. Dézièm bagay, an fèt, an manjé, ou ka mété an manjé, ba, fòk mété manjé adan dé bagay. Donk, sa, nou ka kriyé sa dé kontenan, dé kouvè, saché, tousa. Donk, fòk achté sa. Donk, sa nou ka mandé pou lé moun-lan ki pé toujou, en, sé patisipé, fè an don. Zòt ka alé anlè sit-la, koudmenwoujvenwe.org. Zòt ka désann anba sit-la. Ni an koté ki matjé fè an don, zòt ka fè an don sa zòt pé, épi sa ka pèmèt nou vansé, épi fè, vwala, mennen aksion nou an jiskanbout. Épi dènié bagay, sé ke pou distribié, pou fè mawòd, pou fè sé opérasion nou an, ében, nou bizwen konbatan. Konbatan andan Koudmen Wouj Vè Nwè, piske nou, vwala, nou ka tounen épi an dé manmay, mé chak moun-lan pri osi, paske tout moun, bagay-la bandé ba tout moun. Donk, si zòt lé jwenn é rijwenn Koudmen Wouj Vè Nwè, menm bagay-la, voyé an mésaj anlè niméwo-tala, 06 96 54 31 14. Ok. Man pé ké fè pli long, man ka èspéré mésaj-la té klè, kontakté nou. Fòs, manmay.